Koqoey ketu'-tal-lukwet Lintuk? Lintuk ala'latl kesasitl tu'aqnl. Koqoey ketu'-tal-lukwet? Ketu'-tl-knesinkwet stoqnji'j? Lintuk naskɨkl pukwelkl wta'kwesnji'jl. Koqoey ketu'-tal-lukwet? Ketu'-iknmuaji wiklatmu'jk? Lintuk paqalamuksit. Koqoey ketu'-tal-lukwet? Ketu'-tukwa'latl Santa Claus-al? Lintuk al-wnaqiet. Koqoey ketu'-tal-lukwet? Ketu'-apoqnmuatl Santa Claus-al alayja'sitl wsitqamu'k? Lintuk pantuna'sit. Aa. Koqoey ketu'-tal-lukwet? Ketu'-mijisit ta'n Santa Claus petawlet? Lintuk kispnet. Koqoey ketu'-tal-lukwet? Ketu'-naji-pasma'sit? Wli-npatesk, Lintuk. Wela'liek.